Jan Patock, „Jak gniéżdżewsczi gbùrzë sól selë”. Tak wiele pieniãdzy mùszelë gniéżdżewicë pùcanóm co rok za sól płacëc. A to jich ni miało rozgòrzëc? Ten wiôldżi wëdôwk òni bë rôd òbeszlë. Tak òni sã zebrelë na gromadã ù szôłtësa. Szôłtës wstôł a rzekł: Gbùrzë, më so sól zasejemë. Szôłtës mô prôwdã, rzekł krôwc, chtëren mógł czëtac a pisac. Jak żëto rosce, tak mùszi téż sól rosc. Më jã zasejemë, wëżniwimë a wëdraszëjemë. Tej mògą pùcanie zdrzec, dze òni swòjã sól przedadzą. Gbùrzë szlë ùceszony dodóm. Zymk przëszedł, a kòżdi gbùr so zasôł w ògrodze miech solë. Pò ti solë rosłë dëcht dobrze żôgawice. Gbùrzë, chtërny jich nie znelë, mëslelë, że sól rosła, a òni ni mòglë so żniwów dożdac. Tak òni so leglë w żôgawice a lizalë jãzëkã lëstë, cobë ùznelë, żebë òne za solą szmakałë. To je dobrô sól, rzekł szôłtës, chtëren béł nômądrzészi z nich, bò tak baro pôli na jãzëkù. Jo, jo, rzekł krôwc,